Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih 'nâu đei lơ tơdrong blư truh, pơm kơ lu bơ̆n pă đei hơđơ̆ng bơih, ưh kơ băt wă pơm thoi yơ. Đei lơ wơ̆t lu bơ̆n jet kơdih hăm wă kĕ hlôi đơ̆ng tơdrong 'nâu ưh. Mă lei kơplah hơmet ming jơhngơ̆m lăng tơ rŏng, lu bơ̆n mơn 'bôh Kră Yang đei yua iŏk dôm kơ tơdrong đêl hlôi bơih ki sơ̆ đơ̆ng lu bơ̆n ăn kơ tơdrong arih kăl yua hrei âu. Năr 'nâu, năr mă 11 khei 10, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih, kơ̆l 'bai: Hơmet trong kơ Kră Yang. Đơ̆ng rŏng kơ kial hơbŭt truh păng pơrăm tơ pơlei inh oei arih, inh hăm khul tơdrong jang Operation Blessing đei bơ̆ jang hơdai lăm tơdrong dŏng tơgŭm kon pơlei tơ anih ter đak tơsĭ. Tơdrong pơm kơ inh hiôk hơyă dêh noh lu 'nhŏng mŏ oh lăm khul bơ̆ jang mă khan đơ̆ng ataih atŏ đei jơhngơ̆m adrin năm truh tơ tơgŭm lu nhôn. Kư̆m đei bơngai 'nao hlôi kơ ŭnh sa bri brah tih dêh tơ pơlei sư, mă lei oei hơmet jơhngơ̆m năm truh tơ âu hơdai hăm lu nhôn. Inh 'bôh hlĭch tơpă păng hiôk hơyă 'bôh jơhngơ̆m lu sư thoi noh. Kơplah inh bơnê, minh 'nu lăm khul lu sư hiĕk păng pơma khan: Kră Yang đei yua iŏk dôm tơdrong truh lăm chăl arih inh, wă tơgŭm inh hơmet tơdrong arih lăm tơdrong noh. Nơ̆r pơma duch noh pơm kơ inh 'blŏk ling lang. Lăm giĕng blŭng a, kơplah đei tơdrong truh, inh kư̆m mơn đei kơ thoi noh. Klo akăn nhi đei hơmet hơdrol 'lơ̆ng hloh kơ bơngai nai. Lu nhôn đei 'măn lê̆ tơmam sa, tơmam kăl yua nai păng tŏ sĕt hlak jên dah đei wă kăl yua. Mă lei rông 'bôt nhôn đei ŭnh hnam tam mă đei hơmet kiơ. Đei bơngai ưh kơ đei tôm mah gah tơmam sa, ưh kơ đei hlak jên wă răt minh pôm 'bĕng mi. Lu sư pă băt pơm thoi yơ kơplah kial hơbŭt truh. Mă khan bơngai juăt kơ pơ'lơ̆ng păng 'maih wă proh hơmet, inh ưh kơ đei tơchĕng hiă tôm păng hơmet tôm kơplah kial hơbŭt truh 'nâu. Na tơchĕng ming tơ rŏng đơ̆ng hlôi mơn kơ tơdrong arih lăm chăl arih, đơ̆ng dôm kơ yak năm bơtho, dôm kơ tơ'bơ̆p kial hơbŭt đak lơ̆p, truh tơ hŏk iŏk hiơ̆k kơdih gah tơdrong arih, truh tơ tơdrong bơ̆ jang, đĭ đăng nhen thoi pơhrăm pơjuăt wă kơ inh hơmet jơhngơ̆m tơgŭm bơngai nai hloi huay kơ trŭt tơ rŏng. Đĭ đăng dôm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơgŭm kon bơngai chih. Na bơ̆n gơh yua Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei bơtho tơdrong Sư, khă đe 'nĕ pă pơm tơdrong yoch păng hơmet ming jơhngơ̆m đe. Tơbăt kơ đe thoi yơ bơ̆n gơh pơm 'lơ̆ng tơpăt. Thoi noh lu bơngai jang tơdrong 'Bok Kei-Dei, Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư lăm tôm tơdrong, lu sư ưh kơ đei kơ'bah. Timôthê 2, chăl 3 trong 16 păng 17. Dôm tơdrong kăl thoi 'nâu ngăl blư truh, lăng ming 'bôh tôm tơdrong Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n hlôi mơn wă tơgŭm hơmet kơ tơdrong kơnhăm tơ anăp tơdrong kiơ noh trŏ kơ jơ năr Kră Yang. Noh rŏ lăng tơdrong jang plơ̆ng đei gơh kơdranh dah tơdrong kơnê̆ blư truh hloi. Lăm tơdrong thoi noh, lu bơ̆n ngăl ưh kơ mơn 'bôh Kră Yang oei bơtho tơ'bôh dah pơjuăt bơ̆n. Na lu bơ̆n ưh kơ đei băt hơdrol tơdrong noh. Mưh kơplah tơ tơdrong noh truh, na tôm tơdrong noh tơ'bôh ăn rơđah tơpă. 'Bok Kei-Dei athei lu bơ̆n ling lang krăng kơchăng. Mă lei gah Yêsu Krist bơ̆n athei chu yom kơ Sư yua kơ Sư Kră Yang bơ̆n. Păng bơ̆n athei kơchăng ling lang wă kơ gơh tơl tơwih kơ đe dôm tơdrong đe wă jet bơ̆n yua kơ kiơ bơ̆n lui. Mă lei bơ̆n athei tơl tơwih kơ sư mă 'lơ̆ng mă hiôk. Pêtrus 1 chăl 3 trong 15. Lu bơ̆n kăl kơ 'măn jơ kơ nơ̆r Kră Yang păng krao khan wă kơ wei rong gah bơhngol, wă kơ kơjăp mă khan đei tơdrong kơnê̆ truh. Na ưh kơ thoi noh đĕch, lu bơ̆n kăl kơ ăn kơ Kră Yang bơ̆ jang lăm tơdrong arih rim năr, wă kơ Sư hơmet ăn tôm tơdrong kơ lu bơ̆n. Yôhan Ƀatem đei lăp minh tơdrong jang đĕch lăm chăl arih sư, hơmet ăn kơ kon bơngai krăng kơchăng sơng iŏk Yang Yêsu. Âu Inh wơh minh 'nu bơngai pơtruh nơ̆r Inh hơdrol, wă kơ sư hơmet trong kơ Ih. Markôs chăl 1 trong 2. Sư jơ̆ bơngai tơm kơ hơmet trong tih hloh kơ đĭ đăng đơ̆ng ki sơ̆, mă lei kơplah noh sơ̆ lơ bơngai ưh kơ băt. Đơ̆ng rŏng kơ noh, Yang Yêsu đei 'măn 3 sơnăm pơhrăm lu bơngai pơhrăm păng Sư. Sư pơma lơ wơ̆t gah tơdrong lôch păng iung arih, mă lei lu bơngai pơhrăm păng Sư ưh kơ hlôh. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei chih, Yêsu pơma tơpăt tơdrong Sư gô lôch tơpă, mă lei lu bơngai pơhrăm păng Sư ưh kơ hlôh tơdrong Sư pơma noh wă khan kiơ. Luka chăl 18 trong 34. Mă khan đei hơdai hăm Yang Yêsu, lu bơngai pơhrăm păng Sư ưh kơ hlôh đĭ tôm tơdrong. Jơhngơ̆m lu sư ưh kơ băt hơdăl, sơngon ưh kơ hlôh băt tôm tơdrong proh hơmet tih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Na kơlih kơ thoi noh, tơm kơ đơ̆ng tơdrong pơlong lăng đei tơƀơ̆p lăm tơdrong arih lu sư đei hlôi mơn lăm kơplah noh, na jing đei hơmet ăn kơ tơdrong jang lu sư bơtho nơ̆r Kră Yang jơ̆p kơ teh đak. Ƀok Kei-Dei đei proh hơmet tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng blŭng a, păng Sư kư̆m proh hơmet kơ lu bơ̆n phara kơ bơngai nai. Dôm kơ tơdrong pơlong lăng đei yua kơ bơ̆n ngăl đơ̆ng tơdrong anat anot noh tơgŭm lu bơ̆n pơjuăt đon lui, wei rong lu bơ̆n rai wơ̆ 'lŏ hloh păng đei jơhngơ̆m tơgŭm bơngai nai. Lăm kơplah noh, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei bơ̆ jang lăm lu bơ̆n kon bơngai lăng thoi kơ hmă đĕch, mă lei wă pơih ăn trong kơ Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu mơ̆t pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m lơ bơngai. Inh bơnê tơpă, yua kơ Ƀok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla proh hơmet ăn tôm tơdrong. Inh đei pơlung lơ tơpă, yua kơ băt mă khan lăm chăl arih đei lơ tơdrong truh. Sư yua iŏk tơdrong noh thoi kơ Sư wă. Ưh kơ đei tơdrong kiơ truh mă ưh kơ đơ̆ng tơpang ti Kră Yang pơgơ̆r. Bơ̆n ƀôh bơngai bu mă 'mêm kơ Ƀok Kei-Dei, bơngai noh Ƀok Kei-Dei rơih iŏk lui kơ Sư. Lu bơngai thoi noh bơih, mă sư tơƀơ̆p tơdrong kiơ bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ sư hiôk ngăl. Rôm chăl 8 trong 28. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ tôm tơdrong đei lăm tơdrong arih kon, đei lăm tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng đơ̆ng Ih. Apinh tơƀlŏk kơ kon, wă kơ kon huay kơ bơ̆l hăl, kơplah yak năm lăm năr kial hơbŭt, mă ling lang lui gơnang kơ Ih. Hơpơi kơ kon ling lang răk iŏk tôm tơdrong Ih oei yua, tôm tơdrong wă hơjăm păng hơmet ăn kơ kon kơnhăm kơ tơdrong tih hlo. Apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m krăng kơchăng, lui gơnang, truh tơ trŏ kơ năr wă bơ̆ jang. Kon gô đei jơhngơ̆m pran yak năm tơ anăp lăm tơdrong tơdă 'lơ̆ng mă Ih 'măn ăn bơih kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Rŏ lăng, năr 'nâu buăl oei yak năm lăm lơ tơdrong pơlong lăng. Na ưh kơ hlôh yua kơ kiơ Kră Yang ăn tơdrong noh truh. Mă lei, athei lui ngeh ưh kơ đei tơdrong kiơ khan ưh kơ kăl yua lăm tơdrong tơdă đơ̆ng Kră Yang. Mă kơplah lăm năr kial hơbŭt, dôm kơ đak măt lĕch ro. Noh kư̆m tơdrong mă Kră Yang oei hơjăm pơjuăt buăl, wă kơ buăl đei hơmet hơdrol, wă năm lăm tơdrong bơ̆ jang tih hlo. Na kơplah trŏ kơ jơ năr truh, buăl gô mơn ƀôh tôm tơdrong đei lăm chăl arih buăl noh jơ̆ đơ̆ng Kră Yang proh hơmet 'lơ̆ng ăn kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.